ناظرین، مئے پروگرام ءَ مقابلہ کنگ واسطہ مختا آتکاریں فنکار چاچا گربو۔ ناظرین، شادی تو شاید میں مئے اولیگیں نانا اد پرفارمنس دیتو، استاد پرکی اد پرفارمنس دیتو، نی مقابلہ واسطہ آتکاریں چاچا گربو۔ چاچا گربو، چاچا گربو تو گانا دیگا آتکگے؟ گانا اسے بھی شوق اسے سی تو والا دے۔ ما ٹھیک کن، تئی چی حال؟ گانا بھی شوق اسے گانا میں۔ گانا ٹھیک ہے، ارے، اچھا، سوچ سوچ صحیح۔ ہاں۔ گانا ٹھیک ہے، گانا آوے گا سے تینا اپنے۔ نہ، نہیں، نہیں، تو مطمئن نہ ہے، وہی کہ گانا شانا میرا سا در کفی دے۔ گانا میں شوق اسے سی وقت کے سگار کہتے یہ جو دور کا۔ چو زل ءَ بلے اے چو شیش نہ ایر دماش بی، ہر گوے شوق است تے۔ نشان کنان ہے، استا پرکی گانا دیگہ عمرات چی نے جا گانا دینا دیگ مار وگے۔ میں چلو لشکری ہر بڑوی گل ور کترا چیا کو۔ اچھا، استاد، نی مئے گرا اصول ہے کہ ما گانا سری لفظ ڈسو، گانا طرف تر وگشگی ہیں۔ اسے دو کہیں تو بیاری سی تپنی ہے گانا تھا ما۔ استاد گربو، استاد گربو تو ایرگا کھاں علم داش گانا سنائے سنگتاں۔ لمہ داشے۔ ہاں۔ ٹھیک ہے، ابے تک کو نہیں تھی۔ سوچ اگڑا بھی 5 منٹ۔ سوچ گے، سوچ گے، ٹائم میں گڑا جی نے جلدی کن۔ لمہ داشے۔ آنکھ ہے بھری بھری اور تم دل لگانے کی بات کرتے ہو۔ سبحان اللہ۔ آنکھ ہے بھری بھری اور تم دل لگانے کی بات کرتے ہو۔ زندگی خفا خفا اور تم، زندگی خفا خفا اور تم دل لگانے کی بات کرتے، مسکرانے کی بات کرتے ہو۔ تئی پروسیس بلے سلو نہ استاد؟ سلو ہے۔ ہاں۔ آنکھ ہے بھری بھری اور تم، آنکھ ہے بھری بھری اور تم دل لگانے کی بات کرتے ہو۔ زندگی خفا خفا اور تم مسکرانے کی بات کرتے ہو۔ زندگی خفا خفا اور تم، چلو ٹھیک ہے۔ مسکرانے کی بات کرتے ہو۔ میرے حالات ایسے ہیں کہ میں کچھ کر نہیں سکتا۔ میرے حالات ایسے ہیں، کورونا میں پھنس گیا۔ میرے حالات ایسے ہیں کہ میں کچھ کر نہیں سکتا۔ تڑپتا ہے یہ دل میرا، یہ آہیں بھر نہیں سکتا۔ زندگی خفا خفا اور تم، زندگی ہرا ہرا اور تم، چوٹ دینے کی بات کرتے ہو۔ زندگی بس کر، بس کر، بس کر۔ ہرا ہرا بس کر، بس کر۔ اور تم چوٹ کھانے کی بات کرتے ہو۔ واہ، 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 واہ۔ اللہ نے پیرے بڑھتا۔ گانا میں دل پر بھی جو یار اس سے دعا مانگی۔ اے گانا دا کہ دوچی نے، گانا دا استے کوئی نہیں۔ گانا پہ دوچی نے، گانا پہ دوچی نے، گانا۔ گانا۔ گانا دا گانا۔ واہ، واہ۔